Čhavalen, šunen tumare daja hem dade, zbog bašo Gospodari, soske odova i tano pravo. Poštujn te dade hem te daja, odova i tani i prvo zapoved e vetuvajneja, za da te ovel tuke šukar, hem za da te živine po dugačko vreme ki phuv. A tumen, dadalen, ma holjankeren tumare čhaven, nego vospitinen len sikajbaja hem opomenibaja taro Gospodari. O tumen so sien robija, šunen tumare gospodaren ki phuv soj tane, ki dar hem ko trepet, iskrena taro sa o srce, sar e Hristoske. Ma služinen samo šukar anglo jakha lengere, sar okola koj dikhena te ugodinen e manušenge, nego sar e Hristoskere služitelja, koj sa tari duša kerena e Devleskiri volja. Služinen lenge šukar voljaja sar e Gospodareske, a na e manušenge. Džandipaja deka sekova robo ili slobodno manuš, ako kerela nešto šukar, ka dobinel odova taro Gospodari. A tumen, gospodarja, ponašinen tumen isto agjaar olencar bizo te pretinen len, džandipaja deka olengoro hem tumaro Gospodari tano ko nebesija, hem deka ov na dikhela koj tano koj. Najposle pojačinen tumen ko Gospodari hem ki sila tari leskiri mok. Uraven tumen ko sa e Devleskoro oružje hem oprema, za da te šaj te sprotivinen tumen ko hovavne bilačhe bukja e bengeskere. Soske amari borba nae tani protiv o rat hem o telo, nego protiv o načalstvija, protiv o vlastija, protiv o svetska vladetelja e karanlukoskere ko akava veko, protiv o duhovna sile e bilačhipaskere ko nebesna thana. Odoleske len celo e Devleskoro oružje hem oprema, za da te šaj te braninen tumen ko bilačho dive, hem otkoa ka završinen sa, te tergjoven cvrsto. Hem agjaar, tergjoven cvrsto, phanle e čačipaja preku ki polovina, hem uravde anglal ko kolin e oklopeja e pravdakoro. A ko pre uravde spremna baši o evangelie e mireskoro. Ko sa akalea len o štiti e verakoro, kolea ka šaj te ačhaven sa o jagale strelke e bilačheskere. Len le hem o šlemi e spasenieskoro, hem o mači e Duhoskoro, koj tano e Devleskoro slovo. Sekole rodibaja hem molitvaja molinen tumen ko Duho ko sekova vreme. Hem baši odova oven džangavde. Den sa tumendar. Izdržinen hem molitvaja baši sa o sveti. Hem baši mange, te del pes mange slovo, koga ka phravav mo muj, za da te šaj te vakerav bizo dar i tajna taro evangelie. Baši kova sijum prateniko ko phanlipa, za da te kerav lafi bizo dar, sar so hem trebela te vakerav. A za da te džanen hem tumen da, sa baši mange so kerava buti hem sar sijum, baši o sa ka vakerel tumenge o Tihik, o manglo phral hem verno sluga ko Gospodari. Odova sebepi bičhavava le ki tumende, za da te džanen sar siem amen hem za da te utešinel tumare srce. Sa e phralenge odori mangava lenge mir, hem mangipe veraja so avela taro Devel, o Dad, hem taro Gospodari o Isus Hristos. Hem neka ovel i blagodat sarinencar, koj mangena le amare Gospodare e Isuse Hriste, mangipaja so na načhol.